Wata gate mek wata gate iragin ambagan God kiman piup tan. Piup gapan dim da uon. God amun mega kaum egan tup wanden. At iravi mum sisip megenat. God anega wan, at ganasewa. At ganat towen. Ganat kakaya weni yewa ganat dien. Mum sisip yan seni yewa sisip dien. God dim dim iravi tani yavamoni, iravi kaka iragen yavamon. Mum wam daitonawa. God sia wan, kaum ge ai wanik irikup ge au dot. Egap at ameme yewa kiman dien. God dim dim iravi tani yavamoni, iravi kaka iragen yavamon. Ame mum wam derewa. God sia wan, kaum arita ame at daiton to dagonen. Piup aroga towen, at darakain. At darakani yewa piup dien. Awan bawarewa yewa puiman dien. God me sia wan. Gayan iravi gine ugup ugup piupa yanan to amon. Iravi upi sia yanan. God dim dim iravi tani yavamoni, iravi kaka iragen yavamon. Ame wam mum yampoa. God sia wan, wam siragam ge buana to wan. Wam wop menan tan. Siragam ge buana mum menan tan. Ap menan piup iravi ganaden. Ganat maup bodu powa menan den sen. God dim dim iravi tani yavamoni, iravi kaka iragen yavamon. Ame mum wam degedeyawa. God sia wan, meo iravi gine ugup ugup, dim dim iravi kauma wenasen. Ame me upi den sia yanan. God sia wan, nenip iravi gine ugup ugup wenasen. Upi den sia yanan. God dim dim iravi tani yavamoni, iravi kaka iragen yavamon. Ameme wam mum nani yamunatawa. Sia wan, man gine ugup ugup piupa ta wenasen. Wan mokare iravi wenasen. Piupa dim dim dararat yonane ine iravi wenasen. God iravi tani ameme orup sia se to amon. God wan anan iravi tani taba den munen. God apan tan. God apan ge waen dere tamon. Me mek umap di tamon. Ame wam mum nani yamu daitonawa. God nao mega bawarewa uon tani menan wam nani yamu derewa wagat wandeni wamewa. Wam ame wagat wame. Yewa pura dien. God Adam tat mega wa. Ne ginewa manega tan. God piup ware apan tan. Apan gine nokewa gapan gop daiton upuneni apan ao yon wanden. Apan yewa Adam dien. God nao arita veren. Amba Adam ware nao ap gapan ae baren. Oma daiton ap mepe egak yaumakap inak omaiwa. Oma dawa anut kakaiwa ge koewa omaiwa. God Adam wadien. Ge egak ma amat a. Go anut kakaiwa ge koewa omaiwa ame ya di na. Nawa bogitai. Adam man gine ugup ugup yavamon. Go me evenewa umape da ya yaven. Ap menan God Adam ware use baren. Aup bonigainen. Adam aup ini wandini God bembeni keme daiton. Warupeni wewa sia waboren. Bembeniwa daiton gapan warupe waen tan. Waen yewa Ivi dien. Mokare me anut aritawa. Me waen anega wa yaven. God anega wadien go uon? Nu oma tave upi nait go oma daiton tavewa ya nat wan. Wat nasetawa borit wait. Ae, ya borit wai. Nane nei kakaewa koewa iragi anu tamai. E God umap tanewa me gase anun. Waen oma tavewa yaveni imua nat anun. Anuniwa kwase nan. Tavewa yamu memewa wanen. Adam nan boge tave di yawan anun. Da inamu awasen, yamamu watapen. Ambagan muk inganeni aroga yawan. Augaya God egaga ap aiwandin. God singui wa yaven. E dim da taiwanian? Oma tavewa gauwana e nayan? Waen ge nenana oma makewa nenenan. Mokare ebu waneken gapan oma makewa kuat nan. God mokare anega wadien. Mokare ge, guana ge arewa gapan piupa dururut ingai. Man iragi piup ma gapan kakae. Go ge gegenat koerage iragen. Waen ge, orup barepen menan wegewa arita vet anu war iringai. Adam ge, ame tan menan, piup ma gapan nao kaimake den genain. Nao kaimake taingawa, taba naingai. Gek ta aingan amba bogitai. Ne piup gapan tagen menan, piup sia tai. Inak omaiwa na yaibo boron mo pitawa menan God egaga ubei monto wan garip amon. Adam ge Ivi den imua bigip tan. Ap menan wam evi amba Enok gapan God anega wan. Nenek otun iragena Yesu Keriso watu enain. Me deniwa gapan waenapan koewa muga wat museta.